Ladakh through Ages ཅེ་ནལ་གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་མི་མང་རྒན་གཞོན་ཆེ་ཆུང་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་ནས་ དེ་སང་སྔན་མ་ངས་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནི་ཏྲར་ཅིག་ཁྱེ་ཞ་ན་སྐུ་མདུན་ལ་ཡང་ཐུང་རྒྱུ་དེ་ཕུལ་པིན། ཀ་ན་ཁེ་ནང་ཧེ་མི་སི་ཡུལ་ལ་གྲོང་པའི་ཀ་དེ་ནས་རི་རྫོང་པ་གྲྭ་པ་ཚང་མ་ཕེབས་སེ་ཤེས་རབ་སྙིང་པོ་ ས་ག་མཛད་མཁན་ནི་སྐོར་ཅིག། ཀ་ན་ཏྲར་བོ་ཁེ་ནང་ཧེ་མི་སི་ཅང་པ་ངོ་ནས་མེ་མེ་སངས་རྒྱས་ཁོང་གི་སྐོར་ལ་ཞུས་པིན། ང་ཐུར་དགོངས་པ་སུ་བ་མ་མཛད། སྟིང་ན་ང་བི་ཌིའོ་གོ་མ་ན་ཉན་ཙ་ན་ཧེ་མི་སི་ཅང་པ་ཟེར་ན་ང་ཅང་པ་མེད་ནོག། ཁོང་གི་གྲོང་པའི་མཚན་ལ་ཁེ་ན་ཅང་པ་ངོ་ཡིན་ནོག། ཅང་པ་ངོ། ཅང་པ་ངོ། ཧེ་མི་སི་ཅང་པ་ངོ་ནས། སྐྱོད་པ་དེ་ནས་རི་རྫོང་གི་གྲྭ་པ་ཟེར་པ་ས་ན་ང་ཡང་རི་རྫོང་ཟེར་པ་དེ་ཀ་ན་ཡང་ཁ་སྟ་རེ་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཉི་མའི་ཏྲར་ཅིག་ཡང་ཡིད་ཏུ་ཡོངས། དེ་ནས་ངས་བསམ་ད་ཨི་ཏྲར་ཆུང་ཆུང་ཉིད་ཅོས་སེ་མ་རྒྱ་ཆེན་མ་ཅོ་ཨ་ཡང་སྐྱ་ཐུང་ཆུང་ངུ་ཉིད་རྒྱུ་དེ་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཉི་མའི་ཏྲར་བོ་ཨི་ནེ་ཀ་རག་སེ་ན་ཕུལ་བཏང་ན་ ཨ་ཚིར་བོ་ལ་རི་རྫོང་ནང་འབྲེལ་ཡོད་མཁན་བོ་ལ་བདེ་མོ་སྐྱོད་ཅ་རག་བསམ། སྐྱོད་པ་ས་ན་ཧེ་མི་ལ་ཁེ་ན་བཀའ་འགྱུར་སིལ་ལ་ཛ་ནོག་པ་ལོའི་ནང་ལན་ཕོག་ཅིག་ཅིག། དེ་ནས་བཀའ་འགྱུར་རོག་ག་ཛ་ཅ་ལ་ཁེ་ནང་མ་ན་གྲྭ་པ་མང་པོ་ཡོད་དེ་མི་ནི་བཀའ་འགྱུར་ཐོན་ན་མ་ན་ང་ཏང་སང་པ་ཐུར་རྒྱུ་ཟེར་ནོག་པུ་ཏིར་རྒྱ་ནང་རྒྱབ། སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་ནས་ལི་ཀིར་དགོན་པ་ནང་རི་རྫོང་དགོན་པ་གྲྭ་པ་གཉིས་ཀ་དགོན་ཁག་གཉིས་ན་གྲྭ་པ་ཞུ་བ་ཛ་རེད་ཀྱག། ཅི་ཟེར་ན་ཁོང་གཉིས་དགོན་པ་གཉིས་ཀ་ང་ཏང་རི་བོ་དགེ་ལྡན་པ་སྐྱོད། དེ་རིང་ང་དེ་ཡག་ཞུས་མཁན་ནང་བཞིན་ན་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ལ་སྦྱིན་བདག་མང་ཚད་ཅིག་གི་དེ་ནས་ལི་ཀིར་རི་སྦྱིན་བདག་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་རི་རྫོང་ཁེ་ན་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ན་མ་ས་ཐག་ཉེ་མོ་ན་ཡིན་པ་སང་ན། དེ་ནས་རི་རྫོང་ནང་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་པ་མ་ན་འབྲེལ་མང་པོ་ཡོང་ང་ནོག་ཧ་ལ། མ་ཚད་པའི་ཁེ་ན་རི་རྫོང་དགོན་པའང་གྲྭ་པའང་མ་མང་ཚད་དེ་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་པ་གྲྭ་པ་མ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། སྔན་ལ་དག་སང་ཡོད་འགྲོ། སྐྱོད་པ་ས་ན་ཅི་ན་མེད་ནང་ད་རི་རྫོང་ན་ལི་ཀིར་ལ་གྲྭ་པ་ཞུ་བ་ཆ་ཙ་ན་དེ་ནས་ཡུལ་པའི་གཞུང་ན་སྐོར་སེ་ཕྱི་མི་ཚུང་ཚེ་ཙ་པིག་འདྲེ་ཞུགས་སེ། དེ་ནས་ཁོང་མི་མགོ་བཞི་ལྔ་རེ་ཙོགས་རེ་འདི་ཟུག་རེ་དགོན་པ་བཀའ་འགྱུར་རོག་ཅ་ཞིག་ཕི་ཡ་སྔན་ལ་མ་ན་ཟླ་གཉིས་གསུམ་མི་སྔན་ལ་ཁེ་ན་ཨ་ཟུག་ཞུ་བ་དང་ཁྱག་པ། སྐྱོད་པ་དེ་རི་རྫོང་ང་སྐྱོད་མཁན་ནི་ཞུ་བ་སྐྱོད་མཁན་ནི་དྲི་མི་ན་འཕྲོ་ལ། དེ་ནས་ཁ་སྟ་རེ་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཉི་མ་བཞུགས་སེ་ཀྱག། དེ་ནས་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཉི་མ་ནང་ཁོང་ཁ་ཅིག་སྐྱོད་པ་རི་རྫོང་དགོན་པ་བཀའ་འགྱུར་རི་ཕི་ཡ་ཞུ་བ་ལ་ད་དགོན་པ་གྲྭ་པ་ཞུ་བ་ལ། དེ་ནས་རི་རྫོང་ནང་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནི་གཞུང་ང་མ་ལམ་ཐག་རིང་ཞིག་མེད་ནོག། ང་ད་ཆ་མི་ཤེས་མ་ན་དྲང་པོ་མ་ཟེར་སྤི། ཀུང་ཝི་ལ་ཟེར་མཁན་ནི་ལེགས་སྐྱབས་སེ་ཆར་གོ་སེ་ཀྱག་ཤ་ལེགས་ཆུང་ངུན་ཅིག་ཀུང་ཝི་ལ་ཟེར་མཁན་ནི། དེ་ལ་ལོག་སེ་སྐྱོ། དེ་ནས་རི་རྫོང་ང་སླེབས་པ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཐུར་རྒྱུ་ཡིན་ནོག་རི་རྫོང་ང་ཁེ་ན་མ་ན་ཨ་སི་ལི་མ་ན་འདུལ་ཁྲིམས་འདུལ་བའི་ཁྲིམས་བི་ན་ནང་བཞིན་ནི་དེ་ནས་ཁྲིམས་སྲུང་བ་ཛ་ལ་ནོག་གྲྭ་པ་ཚང་མ། སྐྱེམས་མི་འདོན་ཅ། ཤ་མི་འདོན་ཅ། ཆང་མི་འདོན་ཅ། བཙོང་མི་འདོན་ཅ། སྒོག་པ་མི་འདོན་ཅ། དེ་ནས་ཉི་མའི་ནང་དུས་གཅིག་གཅིག་མེད་ན་འདོན་ཐང་མི་འདོན་ཅ། གུང་ཚིགས་ཐུར་རྒྱུ་མཛད་ཅ། ཨ་འོ་དེ་གུང་ཚིགས་སི་དུས་སི་ཀ་སླེབས་ན་ང་ཏང་མཇལ་མི་སླེབས་ན་སུ་སླེབས་ན་དེ་ནས་གུང་ཚིགས་སི་དུས་སི་ཀ་ཁོང་གྲྭ་པ་འོ་ནས་དེ་ནས་ང་ཏང་འདོན་ཐང་སལ་ལ་ནོག། ཁོང་རང་ཅི་བཤམས་སེ་ཡོད་ན་དགེ་འདུན་ནི་ལ་ཅི་འདོན་ཐང་བཤམས་སེ་ཡོད་ན་དེ་ནས་མཇལ་མི་སུ་སྐྱོད་ནང་དེ་རུ་ཡར་ལོན་ཡོང་མཁན་མཇལ་ལ་ཡོང་མཁན་སུ་ཡིན་ན་ཚང་མ་ལ་འདོན་ཐང་ནང་གསོལ་ཇ་སལ་ལེ་མ་རྒྱལ་ལ་ཨ་ཟུག་ཛ་ལ་ནོག། རི་རྫོང་ང་ང་ཞ་ཤུང་ཚ་ན་སླེབས་ཤེས་སུ་མ་འདོན་ཐང་སལ་ལ་འདུག་ཧ་ལ། སྐྱོད་པ་ཡི་མེ་མེ་ལེ་ངུ་ནང་ད་སྔ་ཏོག་ག་ཀག་ལངས་སེ་ནང་སོང་བ། ཕྱི་ནང་གི་ཡང་རྒྱལ་ལ་སྐྱོད་སེ་ལོངས་ས་མ་ལོངས་ཡ། མེ་མེ་ནང་ཨ་ཐུག་གཉིས་གསུམ་ཅིག་སུ་ཡོད་ན་ཡང་ཁྲོ་པ་སླེབས་སེ་དེ་ནས་འདུ་ཁང་གྲྭ་པ་རྒྱ་ལ་སྐྱོད་པ་སང་འདུ་ཁང་ཚོགས་ཚོགས་སེ་ཡོད་པ་འདོན་པ་སལ་བའི་དཀྱིལ་ཡོད་པ་སང་ད་རེ་འཇུག་པ་ལ་ སྒོ་མ་པ་ཕྱག་ཅིག་གསུམ་ལུ་ཨ་ཀྱང་ཕུལ་ལེ་ནང་ཨ་ལ་ཧེ་མི་སོ་མ་ན་མི་ཁོང་མ་ན་ནམ་ཟ་ནང་དེ་ཚང་མ་མ་ཅབ་ཞག་ཅན་མ་ན། དེ་ནས་ཁོ་རང་སྔན་མའི་ང་ཏང་གོན་འདྲེ་ཏི་པི་གོན་ཆས། དེ་ནས་གོས་དཀར་པོ། དེ་ནས་ཁྲ་ངར་བསྣམས་སེ་ལྟད་མོ་ནོག་པ་སྔན་མའི། དེ་ནས་དེ་ལྟ་ག་ཐིག་མ་ཅན་ནི་སྐེ་རགས་ནང་དེ་ནས་རྣམ་པའི་ཨ་ཟུག་ རྐྱང་བསྣམས་ས་ནོག། དེ་ནས་རྐང་པ་གུན་ལ་རྐང་ཕིང་བཅིངས་སེ་ལྷམ་སྒྲོག་བསྡམས་སེ། དེ་ནས་ཁོ་རང་ཊི་པི་ཀལ་ཁོ་རང་སྔན་མའི་ང་ཏི་བུ་ཚེ་ཏེ་བེའུ་དཀར་པོ་ནང་ནག་པོ་ཨིན་སྐད་འདྲེས་མཁན་ང་ཏི་ལ་དྭགས་སི་པ་བུ་བསྣམས་ས་ནོག། མང་ཁྱ་མ་ན་མར་ཅ་ཤན་ཏེ་མོ། ཏེ་སང་བསྣམས་སེ་སྐྱོད་དེ་པ་བུ་གུན་ཕུད་དེ་ཆོ་འདུ་ཁང་སྐྱོད་དེ་ཕྱག་གསུམ་ཕུལ་ལེ་ནང་དེ་ནས་ཨི་ཤ་ར་མཛད་མཁན་ནོག། ཏེ་ཀ་འདུག་མོལ་ལེ། གྲྭ་པ་ཚག་ཚོགས་ཚོགས་སེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཞལ་འདོན་ནི་ཚིག་ཚང་མ་སོང་པ་ལ་རྒྱ་གར་ཤུན་པ་ཅབ་ཞལ་འདོན་ནི་མཚམས་ཆ་རིག། དེ་ནས་ད་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཉི་མ་ཁ་སྟ་ར་ཆ་རིག་རྒྱ་ལི་ཌར་བོ་ཚོགས་སོ་ཨིན་མིན་ན་བསམ་ཆ་མེ་མེ་བཞང་སེ། དེ་ནས་ཀོང་ཀོང་བེ་ནི་མ་ན་ད་ཕྱག་ཏ་ལ་སྣ་སྟན་མཁན། ད་མ་ན་ང་ཅ་ནི་ཡུལ་པ་ཁྲལ་ཅིག་ག་ལེ། མ་ན་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་འོ་དེ་བཀའ་འགྱུར་བོ་ལ་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ལ་ཞུ་བ་ལམ་བཅུག་སེན་ཕྱག་འཚལ། ད་ཟླ་བ་ཕ་ལ་ནི་ཚེ་འདི་ཙེག་ན་ཕ་ལ་ནི་གྲ་སྒྲིག་ཅིག་ཨིན་ནོག་བླ་མ་མཁྱེན་ཕྱག་འཚལ། དེ་ཧེ་ས་པོ་ལ་ནི་ལི་ཀིར་དགོན་པའང་ད་བ་དགེ་འདུན་པ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཡོད། ཞབས་ཕྱི་ང་ཅ་འདི་ཀ་ངེ་ཅ་ན་ཕྱག་ཕུལ་བ་ཡོངས་པིན། མ་ན་དེ་ཡུལ་པའི་ཕྱོགས་ན་ང་ཅ་འདི་ཀ་མཇལ་ལེན། དེ་ལ་བཀའ་འགྱུར་བོ་ལ་མ་ན་ངས་སྣ་སྟན་མཁྱེན་ཕྱག་འཚལ། ད་མ་ན་གྲྭ་པ་གུན་མ་ན་རོགས་མཛད་དེ་མ་ན་དེ་ཚང་མ་ཙམ་ཅིག་བཞུགས་མཁན་བོ་གང་མ་ཕེབས་ལོ་མ་ན་ཞལ་འཛོམས་སྐྱོད་བཅུག་སེ་ཕྱག་འཚལ་ཧེ་བླ་མ་མཁྱེན་ཟེར་པ་སང་ན། ཡ་ཡ་འགྲིག་པ་ཨ་ཅོ་བློ་བཟང་ཉི་མ་འགྲིག་པ། ད་ཁོ་ང་ཏང་ལོ་ག་ང་ཏི་ཚེ་འདི་ནོག་པ་ང་ཏང་འབྲེལ་ཡོད་དེ་ནོག་ཅི་ཡང་གྲྭ་པ་མ་ན་ཙམ་འདི་ཀ་ཐུགས་དལ་མཁན་བོ་ང་ཏང་རོགས་ཅོས་སེ་སྐྱོད་ཅུག་ང་ཏང་མཇལ་ལེན་ཧེ། བཀའ་འགྱུར་ང་ཏང་མཇལ་ལེན་ཅང་མི་སྟོ། འོ་རི་ཀ་བཞུགས་ད་གསོལ་ཇ་འདོན་པ་ཅ་ཐུང་བླ་མ་མཁྱེན་ད་ཕྱག་འཚལ་མ་ན་པ། ཨེ་ནི་འདི་ཀ་གསོལ་ཇ་མ་འདོན་ན་ཡོ་ག་ཐབ་ཚང་ལ་སྐྱོད། གསོལ་ཇ་འདོན་ན་སྐྱོད་པ་ཧེ་དེ་ཀ་མོལ་པ་སང་ན་ཡ་ཕྱག་འཚལ་རྩ་བའི་བླ་མ་མཁྱེན་ཕྱག་འཚལ་དེ་ཀ་ལངས་སེ་ཡོང་སེ་ན། ད་ཐབ་ཚང་ལ་སླེབས་ཀྱང་ཡང་ན་ཐབ་ཚང་ལ་སླེབས་པ་ཡང་གོ་མ་ན་ཅ་ལུགས་པ་སང་ན་ལྟོགས་སེ་ཡོད་ཀ་ནོག། པ་ད་ཅིག་ཀྱང་ཞིག་པ་སམ་ཁ་ལོག་སང་ཁ་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཉི་མ་སང་ཅི་བ་སེ་ན་ལ་འདི་བླ་མ་ངོ་མ་ན་ལྷན་པེག་བེད། རྒྱན་ཅིག་ཏང་བ་མི་ཏང་ཨེ་ལ་ཟེར་ནི་ཚུད་ཚུད་པའི་ཙོག་ཅིག་ན་ཅི་ཧ་ལ། བས་པ་སང་ན་ད་མ་ན་ཨ་ཟུག་ཤི་བ་ཏང་དེ་ནི་བན་ཅིག་ན་འཇམ་སྒྲུབ་ཀ་ད་པད་མ་ཞིམ་པོ་ད་ཅང་ད་རི་རྫོང་དགོན་པའི་འཇམ་མ་ན་པད་ ཅང་ཙོང་སྒོག་པ་སྐོ་ཚེ་དེ་ཟུག་ཅང་མེད་མཁན་ཨིན་ནོག་མ་ན། ཨིན་ནང་ཁོ་ཚོ་དགོན་པའི་བྱིན་རླབས་ཤིག་ཅིག་ཨིན། ད་སེ་ང་ཏང་སི་གུར་དུ་ཝ་ར་ངུ་ནི་ལང་གར་ངུ་ནི་ན། དོན་ཏང་མ་རྒྱལ་མོ་ཡོང་ང་མི་འདྲ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་རི་རྫོང་དགོན་པའི་ཅི་དོན་ཏང་ཤམ་ནང་མ་ན་བ་གར་བ་གར་དེ་ཟུག་མེད་མཁན་ཨིན་ནོག། ཨིན་ནང་མ་རྒྱལ་མོ་མ་ན། ཡོད་པ་འཇམ་སྟེགས་སྟེགས་ད་འདུ་ཁང་ང་ལེ། འཇམ་མ་ན་བོ་ལོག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 ་ཟེར་ནི་པད་བག་ཐུག་སོན་མ་ས་ལེ་ད་རྒྱལ་མོ་ཡོད་པི་ན་བསམ་ཆ། འཇམ་སྟེགས་པ་སང་ན། དེ་ན་ད་མ་ན་འཇམ་སྟེགས་སེ་ད་སྟག་ཁྱེར་རེ་དེ་དགེ་འདུན་པ་ཚང་མ་འཇམ་ཐེམ་སེ་ནམ་གྱི་ལེབ་བེད་གོ་རོ་ཝང་སམ་སྐྱག། དེ་ན་ཀོང་ཀོང་བེ་ནི་ལ་དེ་སྡེ་པ་ད་སྡེ་པ་ཞུ་ནོ་ཧོ་མེ་ནེ་ཇར་པོ་ལ་ཕྱག་འཚལ་དགེ་སློང་མཁྱེན། ད་ང་ཅ་ཕྱག་ཕུལ་ཨིན་ཕྱག་འཚལ་མ་ན་ད་ང་ཅ་ཕྱག་ཕུལ་ཨིན་ལམ་ཁ་ཐག་རིང་ན་ཡང་ལེ། དོ་ཅི་མ་ན་དྲུང་ན་ག་ཆུ་ཁོས་བཞུགས་སང་གསོལ་ཇ་དོན་བཞུགས་སང་གདན་ཆགས། དྲུང་ན་ག་ཆུ་ཁོས། ཨ་འཇམ་ལྷག་དོན་ནེ་སྐྱོད་པ། བཞུགས་སང་རིས་ཁ་ངེ་ན་ལེ། ད་ཆུ་ཨ་འདུ་ཁང་འཇམ་སྟེགས་སྐྱོད་དེ་ཀ་ན་འཇམ་ལྷག་དོན་ནེ་སྐྱོད་པ་ལ། ཨ་ཀ་ན་འཇམ་དོན་ཅ་ནོག་དེ་དེ་ན་འཇམ་ལྷག་ཀ་ངེ་ཅ་ན་ཕུལ་ལེ། འཇམ་ལྷག་དོན་ནེ་སྐྱོད་པ་བཞུགས་ཟེར་སྐྱག། ཅི་བ་ཐུགས་རིང་སེ་བཞུགས་སང་གསོལ་ཇ་དོན་ནེ་ནི། དག་ས་འདུ་ཁང་འཇམ་སྟེགས་སེ་འཇམ་ལྷག་དོན་ནེ་སྐྱོད་པ་བཞུགས་སང་འཇམ་ལྷག་དོན་ནེ་སྐྱོད་པ་ཟེར་པ་སང་ན། ཨི་ཁ་སྟ་རེ་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཉི་མ། སྡེ་པ་མཁྱེན། ད་ཕྱག་འཚལ་ང་ཅ་ཕྱག་ཕུལ་ཨིན་མ་ན། འཇམ་ལྷག་ཅིག་ལྷག་ཅེ་ན་མེན། དེ་ར་སོང་སང་ན་ཀུ་ངི་ལ་ཁྱེར་རུག་བླ་མ་མཁྱེན་ཕྱག་འཚལ་ང་ཅ་ཕྱག་ཕུལ་ཨིན་ཟེར་ནོ། འདུ་ཁང་འཇམ་སྟེགས་སེ་ཟེར་ནོག་འཇམ་ལྷག་ཅིག་ལྷག་དགོས་མི་ལ་ག། གང་མ་དོན་ཏང་ན་མ་ར་རིས་ཀི་ཨིན་ནོག་པ་ཁ་ཏ་ར་མ་ན། ཧྲུག་ཧྲུག་སེ་ན་འཇམ་ལྷག་ད་འཇམ་ལྷག་མ་ལྷག་ན། ཅི་བ་ཅན། ཆོན་ལ་ལུས། ད་ཡོད་ན་ཡ་ག་ཅི་ཏོང་ཅིག་སལ་ཟེར་ནོག་ཞིབ་རེག་ཏན་ནི་ཁོ་ལག་ཅིག་ས་ཆ་ཞིག་ཏན་ཏིག་ཅིག་ཡོད་ན་སལ། ཁོ་ཅང་འཇམ་ལྷག་བ་མི་ལག་དེ་བ་རོ་ས་མ་ན་མེད་མོ་ཟེར་རེ་ནོག་པ་ད་བློ་བཟང་ཉི་མ་ངེ་རང་ལེ་ཨོ་དོ་ཟེར་ར་ལོ། མ་ན་ཀོང་ཀོང་བ་སེ། སྡེ་པ་མཁྱེན་ཕྱག་འཚལ་ད་ལེ། འཇམ་ལྷག་ཅིག་ལྷག་ཅེ་ན་མེན་ལེ། མོ་ན་དེ་ར་སོང་སང་ན་ཀུ་ངི་ལ་ཁྱེར་རུག་ཕྱག་འཚལ། ང་ཅ་ཕྱག་ཕུལ་ཨིན་ལེ་ཟེར་ཀོང་ཀོང་སོ་ལངས་འདུག་ལོ། འོ་ཙོ་ལ་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཉི་མའི་ཡ་ལྟ་ཅིག་ཅིག་འོ་ཙོ་ཡོད་ཡ་ལེ། འཇམ་ལྷག་ཅིག་ལྷག་ཅེ་ན་མེད་བླ་མ་མཁྱེན་ད་དེ་ཡ་སོང་ཐོན་ན་ཀུ་ངི་ལ་ཁྱེར་ལོ་ཟེར། དེ་ནས་འོ་ཙོ་ང་དེ་དག་ས་འོ་དེ་ཞོར་བི་ཁ་ཡིད་དུ་ཡོངས། དེ་ནས་ཡིན་ན་ཁ་སྟ་རེ་མེ་མེ་བློ་བཟང་ཉི་མ་ཡིན་ན་བསམ་འཆར་བཞེངས། ང་འདི་ག་ཐུག་དེ་ན་ཡང་ཅིག་ཅིག་ཡིན། དེ་ནས་ཨ་དེ་ཡིན་ན་དེ་མོ་ཟང་ཉེ་རང་ལེ་བག་མ་ནེ་ན་ཡོངས་སྐག་ལེ་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ན། ད་དེ་ཟ་ན་སང་མེད་དུས་ལ་ཁྱེད་རང་དག་ས་ཙོག་ལ་དེ་ཧ་ལང་ཧེ་ལིང་མ་ན་མེད་ཀྱག་པད། ཁོ་རང་མ་ན་ང་ད་རྟའི་ཀ་ཞོན་ནས་སྐྱོད་དང་ད་ཡུལ་ན་ཡུལ་ག་ལེ་མ་ན་པད། དང་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་མེན། རྟ་ 50 60 མ་བཏང་མ་ཤོག་ད་དེ་ད་ལིང་ཤང་བཏགས་སེ་མ་ན་དེ་ཀ་ཧེ་མིས་པ་མ་སྟབས་ཅན།